Dai majaw, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e mung, Yesu Hkristu hpe e myit maju jung let e, anhte gaw kamsham ga. Yesu Hkristu hpe e anhte gaw dingnyawm let, Yesu Hkristu hpang de e sit shang wa let, sak hkrung hkawm sa lam hpe e gawgap sa wa ga. Dahpawt kalang mi bai, KBC muna hprim hpram mungga hte e, Wenyi n-gun atsam kalang bai jawm la ga law. Karai Kasang a mungga ga baw hpe e, dingnyawm let sit shang ga, ngu ai ga baw npu kaw e, Wenyi n-gun atsam jawm la ga. Chyum ga npawt hpe e hti na nngai. Marku a kabu gara shiga laika, daw kaba 5, daw kaji 22 kaw na 23, daw kaji 35 hte 36, daw kaji 41 kaw na 42. Shaloi, tara jawng agyi ni hta na, Yairu mying ai masha langai mi sa du nna, shi hpe mu hkrup yang, shi a lagaw nhpang e dingnyawm nna, nye a shayi sha kaji nsa hti wa magang sai. Shi bran wa nna, naw ahkrung nga u ga, shi a ntsa e lata mara ya na sa wa rit, ngu nna akroi anoi shi hpe hpyi nem wu ai. Shi naw tsun nga yang, tara jawng agyi a nta na ni sa du nna, na a shayi sha si mat sai, dai sara hpe e hpa rai naw shatsang nga n ta? ngu nna shi hpe tsun mu ai. Yesu mahtang dai sa tsun ai ga hpe hpa n nawn nna, "Hkum hkrit it, kamsham ai myit sha rawng u," nga nna tara jawng agyi wa hpe tsun dan wu ai. Shaloi dai ma a lata hpe e shi jum da nna, "Talita kumi," ngu wu ai. De a ga lachyum gaw, "Mahkawn e, rawt u, ngai ngu de ai," nga ai rai lu ai. Shaloi jang, dai mahkawn gaw rawt nna hkawm wa ai. Shi a aprat gaw 12 ning rai nga ai. Dai ni, Satan naw ahkang lu nga ai mungkan gaw, anhte galoi mung kaja ai hte n kaja ai naw kapyawn taw na re. Dai majaw, anhte a sak hkrung hkawm sa lam ni mung, myit ru ai, myit tsang ai, myit hkyi lit li ai, myit htum myit chyum ai, myit mada shara shamat kau ai ten ni anhte hta e nga na re. Ndai myit mada shara shamat kau ai aten ni hta e anhte gara hku sak hkrung na ta? Ndai aten ni hpe e gara hku tawt lai na ta? Yesu tsun ai gaw, "Hkum hkrit, kamsham ai myit sha rawng nga u," nga nna tsun nga ai. Ya mi sha anhte hti lai mat wa ai, Marku a kabu gara shiga laika, daw kaba 5 hta e rawng ai ndai mabyin gaw, tara jawng sara agyi langai mi gaw, Yesu Hkristu hpang de e sa nna, shi a na shayi sha machyi taw nga ai, mai na matu dingnyawm let sa hpyi nem ai mabyin rai nga ai. Tara jawng agyi ngu ai hte maren, ndai Yuda ni a na tara jawng ngu ai gaw, sinagog ngu ai re, Yuda la marai 10 daram nga yang, bum ntsa kaw tara jawng langai mi hpe e hpaw lu ai. Ndai tara jawng ni hta e shanhte gaw tara laika ni hpe sharin ai, hka ja ai, jawm myit mang yu ai, jawm sumru yu ai. Bai rai nna, anhte ga shaka dingsa kaw e lawm ai shawng na laika ni rai nga ai, ningpawt ninghpang laika, pru mat wa ai laika, jaw jau laika, bu hkawm laika, tara jahprang laika, ndai ni hpe e shanhte gaw hka ja ai. Ndai Yuda ma ni hpe e mung, ndai sinagog ngu ai tara jawng kaw e, ndai tara laika ni hpe e sharin achyin ya ai. Dai majaw, ndai tara jawng agyi wa gaw, ndai Yuda ni a na tara rai nga ai, 613 hpe e shi atsawm sha chye ngut chyalu re. Bai nna, shi hta e ndai tara jawng kaw e galaw nga ai tara jawng sara ni law law mung manang ni nga ai. Ndai manang ni gaw Yesu Hkristu hpe galoi mung mara tam nga ai jahpoi asawng nga ai ni re. Ndai mara tam nga ai jahpoi asawng nga ai ni shi hpe jahpoi asawng na hpe e shi n hkrit ai sha, Madu Yesu Hkristu hpe e lata la nna, Yesu Hkristu hpang de du hkra sa nna, shi a shayi sha hpe shamai ya na matu, hpyi nyem ai lam rai nga ai. Dai majaw, Yairu ngu ai ndai tara jawng agyi wa gaw, Yesu Hkristu hpang de e sa nna, nye a shayi sha kaji nsa hti magang sai da, shi bran wa nna nsa bai hkrung wa na matu, shi a lata, Yesu Hkristu a lata, shi a ntsa kaw mara ya na matu, shi gaw dingnyawm let sa hpyi nyem ai. Dingnyawm ai ngu ai gaw, shagrit shanyem ai, ndai shi a myit masin mahkra hpe e shagrit shanyem let Yesu Hkristu hpang de e sit shang ai lam re, ngu ai lam hpe e mu lu ai. Ndai dingnyawm let sit shang nga ai ahkying aten hta e, ndai laman hta e, mabyin langai mung naw byin mat wa ai. Ndai mabyin gaw, asak 12 ning re, num kasha gaw 12 ning tup sai htaw na, tsi sara ni law law hte, tsi du ni law law hte, tsi tsi timung n mai ai. Rai tim, shi a kamsham ai myit gaw, Yesu Hkristu hpun da ai palawng hpe sha pyi naw ahtawk hkra yang, mai sai lu na re ngu kam ai myit hte Yesu Hkristu hpun da ai palawng hpe ahtawk hkra dat ai shaloi, Yesu Hkristu gaw ndai hpe e shamai ya taw nga ai ahkying aten mung re. Ndai zawn rai nna, tara jawng agyi rai nga ai Yairu Yesu hpang de dingnyawm let sa nna hpyi nyem nga ai ahkying aten hta e, tara jawng agyi a na nta kaw na ni gat sa na du wa nna, na a shayi sha si mat sai, nsa hti mat sai, dai sara wa hpe e hpa baw rai na naw sharu shatsang nga a ta, nga nna, ndai tara jawng agyi wa hpe e sa tsun ai. Anhte myit ru myit jawng ai lam, myit htum ai lam lama ma hkrum hkra nga ai ahkying aten hta grau myit htum na zawn re shiga bai na ai shaloi gaw, anhte gaw sak pyi n kam hkrung mat na ram, anhte myit htum ai lam hkam sha ai. Ya, tara jawng agyi hkinjawng wa, gara hku myit dawdan a ta? Kalang ta nta de e bai nhtang wa mat ai i? N re, Yesu Hkristu kaw sha myit maju jung let kamsham ai, kamhpa ai. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw hkum hkrit i, kamsham ai myit sha rawng u, nga na e, ndai tara jawng agyi wa hte e, nta de e wa ai. Nta de wa ai shaloi, Yuda ni a htung hku, shanhte Yuda ni a htung hta gaw masha shap nna hkrap ai, shayung shayawt nga ai, hkrap ngu hkrap ngoi let shayi sha a makau kaw nga taw ai hpe e mu ai shaloi, ndai Madu Yesu Hkristu gaw lata mara ya nna, Talita kumi, shayi sha e, rawt nna hkawm wa u, nga tsun ai shaloi, ndai shayi sha gaw rawt nna hkawm wa ai, machyi makaw kaw na mai sai wa lu ai, ngu ai lam hpe e mu lu ai. Tara jawng agyi sara Yairu gaw, shi a manaw manang ni rai nga ai tara sara ni a na jahpoi asawng na hpe e shi n hkrit ai. Yesu Hkristu hpe e shi lata la ai. Bai rai nna, shi gaw Yesu Hkristu hpe sha myit maju jung let kamhpa ai. Yesu Hkristu hpe e aten ahkying hte e rai nna, la na myit maju jung let Yesu Hkristu a na shamai shatsai ya ai hpe e la la ai, ngu hpe e mu lu ai. Dai majaw, ndai tara jawng agyi sara rai nga ai Yairu gaw, tara ni hpe e hkan nang hkan sa jang e, yubak n lu ai, yubak mara kaw na lawt lu ai, ngu ai makam hta sha kam taw nga ai n re ai. Dai hta e grau nna hkum tsup ai Yesu Hkristu kaw na kumhpa rai nga ai htani htana asak hte e, myit mada lam mahkra hpe e, jahpring jatsup ya lu ai Yesu Hkristu hpang de e sit sa wa ai lam re. Ndai hku sit sa wa ai shaloi mung, dingnyawm let, myit shagrit shanyem let, shi gaw sit sa wa ai shaloi i, shi a kasha mai sai wa lu ai hkye mawai la lu ai lam hpe e hkam la lu nga ai. Dai majaw, anhte a sakhkrung hkawm sa lam hta e mung, Yesu Hkristu hpe e myit maju jung let e, anhte gaw kamsham ga. Yesu Hkristu hpe e anhte gaw dingnyawm let, Yesu Hkristu hpang de e sit shang wa let, sakhkrung hkawm sa lam hpe e gawgap sa wa ga, ngu nna Karai Kasang a sakhkrung ai mungga hte e rau sha, wenyi n-gun atsam jawm la ai law, madat hkam la ai ni yawng hpe e Karai Kasang shaman ya u ga.